My lord. Oh, mmọ emi ñko ikopke ikọ efụk o. Utọñ edi mfịna. Ami mmọñ ntua mmọ mbọm. Dọhọ me nte ida mmọ edi Ebekpo mi. E say wetin carry you come Ebekpo, that's kingdom. Na this my boyfriend o. Since last week, come dey behave like gay. No dey do like this before o. E go dey make up, dey paint him mouth, dey do hair. I no know wetin dey do am o. Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Nso ke eyen añwan ami amia ke inua? Ate ke eti inọ imọ ami o, ke odo amade mme enye esịn udat inua, atañ idet, anam ntem, anam ntem. Ọtọñọ inam man to man. Nte idi man to man? Homo. Nso ñkpọ idi homo? Gay. Nte idi gay? Irenowo emi esinamde sokịm owo iba. Sokịm, nso ñkpọ idi sokịm? Irenowo esinam mme ndisịme ye fellow uden mmọ. Nte idi fellow emi? Edi fellowship, awoden ye awoden enam ukap. Oh! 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 Se idiọk akparawa emi asinam adi oro. Se asinam adi oro o, enye anam ake tụk fi efụt idaha do. Dọhọ enye ọkọm mi. Oya greet the Ọbọñ. Nam enye ọfiọñ mi. Ikọt fo ye. Oh, enye anam enye ọfiọñ mi o. Ma Abasi mi ñko nyenyụñ mfiọñ enye. Dọhọ afọn añwan ami me nnam nso nnọ enye. He say wetin he wan do give you now? Help me turn am to man. Abeg. Nso ñkpọ ke enye ọdọhọ? Ate ke imọ iyom afo anam enye aba nte uden, ke imọ imaha naña enye aba nte ñwan. Edi bụp enye mbụme emi nọ mi. Bụp enye me enye abuana ñkpọ ye Bobrisky. He say whether you have anything related to Bobrisky. I no know am, we no relate. I no know Bobrisky. Enye ọdọhọ didie? Ate ke imọ inyene anything related to him. Imọ ibuanake. Imọ ibuana. Bụp enye me spirit emi ndien oto mmọ. He say how the spirit take come, where e from come. I no know, the thing surprise me o. E just start one day o. Enye ọdọhọ didie? Ate ke ọkọnyụñ ọtọñọ usen kiet. Dọhọ ke usen tiet ke ọkọtọñọ, ke usen tiet ñko ọyọkpọñ. E say since e start one day, na one day e go leave am. Amen. Enye ọdọhọ didie? Ate amen. Edọhọ ke mfịn edi usen oro. They say today is the day. Dọhọ enye ke ami mmọñ ntua enye mbọm, koro ami ndi Abasi atua owo mbọm. He said that he will cry for you because he's a crying God. Eh? Okpon ibuot eyen edem enyọñ. Ọbọñ mi. Ñkpọdọhọ fi afo amia enye o. Edi afo adimia enye, okot eyen fo onyụñ adaha ada ọtọñọ ọfiọñ mi mbombo. Daha mi nnam utom enye mi kpa. Ọbọñ nam. Dọhọ akparawa emi ọwọñọde ada. Young homo, turn around. For what? For water. Turn around. I can't understand. Turn around for what? What's he trying to do? He wants to touch you. Oh. Maria do! Ami mma mmia enye, uyo emi ọyọkpọhọde. Nte inam enye ọkpọhọde ntem? Aba ke bu totoro. Idiọñọ ke kumi aye mi. Ami mmọñ nnyụñ ntoro enye. Afọn añwan, daha nọ ntem. He say, leave the express. Kpọkpọ kpọhọde mekwute nere nọ mi o. And I'm talking to the lord. What? Afo ọdọhọ enye ke nso idi? Anisịme. Dọhọ enye ami mma mmia enye ikpa edem enyọñ, enye ọyọdọhọ, Ọbọñ, tua mi mbọm. He say when he flog you the underworld flog, you say, Lord, pity me. Wow, what's that? It's flogging. Nte inam enye ọsụk etịñ ikọ nte ñwan? Ọbọñ, mia ke aya correct. Oh, Lord, pity me. Ke mmia enye, enye ke ọsụk etetịñ ikọ nte ñwan. Anye ke ñkop do. Ufan ami spirit ọsọñọ ọdụk o. Abasi. Mbon nte mmọ edi mfịna Nigeria, mkpọñ ete edi Buhari. Ndi Buhari anam fi edi homo? Ọyọdiọk ọnọ fi mfịn emi. Is it not romantic? Maria no! Mme okut ufan ami? Ọbọñ ke amia enye, enye ke ananam ñkpọ nte ñwan. Ate wow, wow, wow. Aye mi fode evangelist Rihanna. Akọkwọde. Wow, wow, wow. Ntem ke mmọ emi eda edi. You be mumu. Utọ uyo edi emi? Ọbọñ, enye me akak owo isi o. Enye mi idịge se mma mmia aba o. Nam nso ñkpọ? Aro se ikeme owo. Osụk ima mi ise. Maria no! Mama osere ñkedide Ebekpo. Mmamia fi akpatre emi. Mmodu ubọñ ke mkpo. Kuko mi Abasi edem isọñ. Our mumu no too much. You are a mumu man. Why are you howling? Do you want to release track here? I don't like that kind of thing. Owo ye enọ owo oro. Adiọk ọnọ ifọt. Afo do. Mama dada mi nọ aya mama dada. Turn around, young homo. For what now? You are gay. No. You are homo. No. You are man to man. No. What are you? I get girlfriend now. Ah. My lord, thank you. Thank you, thank you. Nso ke enye ọdọhọ? Ọdọhọ sọsọñọ, sọsọñọ, sọsọñọ. Bụp enye me enye akana anam kpa enụk, ayanam kpa enụk o. You still dey do homosexual? No. Ah, wey I get girlfriend here? You sure? Nso ke mmọ enam do? Ukap ke Ebekpo. Ami ye mmọ ni simo ko woro mo kidem. Dọhọ enye inamke ñkpọ oro owo aba, adaha enye osio okụk ekpe. Young man, if you no dey do gay to gay again, comot money pay. Oh my God.